सभी को देवउठनी ग्यारस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं एवं छोटी दीपावली की भी हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। देखो, अबे मांडा भी मंडेगा, वाजा भी वाजेगा, वाना भी झेलागा, वराता भी जावेगा, सब कई वेगा, लेकिन एक बात को विशेष कर ध्यान राख, चुनाव को माहौल चाली रो है, तो अपणो व्यवहार, बोली चाली अतरी खराब मत कर लीजो के गाम में मांडो वे ने थांके घरे तेड़ो नी आवे, यो ध्यान राखजो। जणी पंगत में थां जिमता रो और वणी पंगत में थाने देखी ने कोई फिरवा नी आवे, ऐसा काम भी मत करजो, क्योंकि ये चुनाव है, आता जाता रही, कोई भी जीतो, जनता है वोट करियो तो वा पार्टी जीतेगा। बात तो सही है। ठीक है, कोई भी पार्टी हो, आप हंसी खुशी वणे स्वीकार करजो, लड़ाई झगड़ो बिल्कुल मत करजो। इना राजनीतिक चक्कर में अपणा व्यवहार क्यों खराब करा यार? सही है, गलत है? बात तो सही है। हाँ, अपना गाम में रहनो है, ये के बड़ा बड़ा लोग थोड़ी आवेगा अपने यहाँ। वाह। हैं? अपने काम में तो गाम ज आवेगा नी, परिवार ज आवेगा नी, हैं? तो अणा थी व्यवहार क्यों वगाड़ा अपने? सबती व्यवहार हो रखो। कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ठीक है नी, यो ध्यान राखजो विशेष कर। देखो, अण जमाना में कई है कि बोलो होच लो, ऐसो कोई व्यक्ति वण्यो कोनी आज तक कि वण की कोई बुराई नी कर रो है, कि वण की कोई चुगली नी वई री है। दुनिया में हर चीज की चुगली वई री है, भगवान तक की लोगां कर दी। अपने कणी खेत की मूलियां है, हैं? कणी खेत की मूलियां है? तो ये तो सांसारिक मोह माया चालती री, सब कई वेतो रे, तो थोड़ो ध्यान राखजो, मन मारजो। बिल्कुल मन तो मारनो पड़ेगा अपने। ये राजनीति का चक्कर में कई है कि छोटा छोटा शब्द, नाना नाना शब्द मोटा मोटी लड़ाइयाँ कराई दे। यो ध्यान राखजो। तो विशेषकर ध्यान राखो यार दादा यार, हैं? किने कई बोलो न, किने कई करो ने। देख लीजो अपने हिसाब थी। जय राम जी की।